3000. 4000. 5000. 6000. 7000. 8000. 9000. 10000. 11000.